قابل تعظیم و تکریم، ذی عزت، ذی وقار، اسٹیج پر جلوہ افروز علمائے کرام، و دیگر رفقا حضرات، نوجوانان ملت اسلامیہ و کارکنان تحریک صوت الاولیاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ جزاكم الله خيرا وجزاكم الله أحسن الجزاء في الدارين. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا خليل الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. چانہِ عشقے میانہِ جانانے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ چانہِ عشقے میانہِ جانانے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ وانی لگنوی زانی مردانے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ وانی لگنوی زانی مردانے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ نور محمد زان الباب، حور عین سوی القاب۔ نور محمد زان الباب، حور عین سوی القاب۔ آگا ژوٗرِ چھُمنے دورِ عیانَے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ دورِ چھُمنے ژوٗرِ چھُمنے دورِ عیانَے گوس عاشق خانہ بہ خانہ۔ وانی لگنوی زانی مردانے گوس عاشق خانہ بہ۔ نوری خلقن ملکن تہٕ حورن، پوٗرٕ گاپیو صاحبِ طورن۔ نوری خلقن ملکن تہٕ حورن، پوٗرٕ گاپیو صاحبِ طورن۔ آگا یور تُلی یزدانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے، ویوٗر تُلہِ نوٗر یزدانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے، وانی لگنُے زانی مردانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے، چانہِ عشیٖقَے میانہِ جانانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے، وانی لگ خانہٕ بہ۔ آو میٖرک فقیٖر طٲلب، گوس عشیٖقُن مُشکُے غٲلب، پیوس مرشد صاحب زانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے، وانی لگنُے زانہِ مردانَے، گوس عاشق خانہٕ بہ خانَے۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذلل الكفر والكافرين. اللهم اجعل التوفيق رفيقنا وصراط المستقيم طريقنا. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. معزز و مکرمی سامعین حضرات، نوجوانانِ ملتِ اسلامیہ، دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانانِ گرامی، اللہ رب العزت کُن چھُ لاکھ لاکھ شکر تہٕ ثنا، ییٚمۍ اللہ رب العزتن اسہِ یتھ سرزمین پٮ۪ٹھ یہِ پاک محفل منعقد کرنُک توفیق عطا کوٚر۔ حمد و ثنا پتہٕ ٲسِن لاتعداد درودن ہٕنٛز ڈٲلۍ جناب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلمن پٮ۪ٹھ، یِہنٛدِس محبتس، عشقس تہٕ لولس منٛز تُہۍ تہٕ بہٕ ییٚتہِ جمع سپدے۔ عزیز ساتھیو، کم قلیل وقتس اندر، چونکہ میون ٹائم اوس 2 بجے پٮ۪ٹھ، وٕنکٮ۪ن بجے 5 منٹ کم 4، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ شیٖری بارہمولہ تہِ گژھُن، تتہِ تہِ چھُ اختتامی پروگرام، تِمن چھُ 5 بجے ٹائم۔ تہٕ بہرحال، بہٕ کرٕ کینٛژن لمحاتن منٛز تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ کینٛہہ کلام، کینٛہہ گفتگو، تہٕ بہٕ سپدٕ تۄہہِ نِش رخصت۔ اللہ تعالیٰ دِیِن اسہِ وننہٕ بوزنہٕ کھۄتہٕ زیادٕ عمل کرنُک توفیق۔ واز بوزو تۄہہِ صبح پٮ۪ٹھ علماء کرامن نِش۔ البتہ بہٕ چھُس اکھ ادنیٰ سا طالب علم، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء، امیُک بانی حضرت العلام حضرت علامہ مولانا عبدالرشید داودی صاحب مدظلہ نورانی چھُ، یِم وٕنکٮ۪ن کینٛہہ کالہِ ہٮ۪تھ پابندِ سلاسل چھِ۔ اللہ رب العزت کٔرِن تِمن جل جل رہٲیی عطا۔ خداے کٔرِن تِمن جل جل رہٲیی ہٕنٛدۍ اسباب عطا۔ تہٕ بہرحال، تۄہہِ ووت صبح پٮ۪ٹھ بوزان تہٕ سٲنۍ صدر محترم آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء حضرت العلام حضرت علامہ مولانا فیاض احمد رضوی مدظلہ نورانی صٲبن کوٚر تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ اکھ مدلل تہٕ مفصل بیان شاعری متعلق، کہِ یہِ شاعری کرٕنۍ چھا جٲیز کِنہٕ ناجٲیز، یِمن شٲعرن پتہٕ پتہٕ پکُن چھا جٲیز کِنہٕ ناجٲیز۔ بہرحال، یہِ سورُے تھوٚو تٔمۍ برونٛٹھ کنہِ اسہِ قرآن تہٕ حدیث چہِ روشنی اندر۔ تہٕ بہٕ کرٕ کینٛہہ کلمات تُہنٛدِس خدمتس اندر عرض داشت، یۄس مےٚ آیت مبارکہ تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ تلاوت کٔر، 18مہِ سپارِ ہٕنٛز، اور سورۃ النور، یتھ اندر اللہ رب العزت چھُ فرماوان، "وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ"، تُہۍ کٔرِو نماز قٲیِم۔ یعنی واز بوزنُک مطلبٕے چھُ یہِ، واز نصیحت بوزنُک مطلبٕے چھُ یہِ کہِ اَسہِ منٛز گژھِ سُدھار یُن، اَسہِ منٛز گژھِ چینج یِنۍ۔ نتہٕ اگر دُنیاہَس ہاونہٕ خٲطرٕ چھُ ہے فلٲنی جایہِ ٲس اَز کانفرنس چلان، وَلہٕ أسۍ آے، کوٚر پانہٕ ؤنۍ، أکۍ کوٚر اَکہِ آیہِ، بیٚکۍ کوٚر بیٚکہِ آیہِ، بیٚکۍ کوٚر بیٚکہِ آیہِ تہٕ بس مۄکلیو کارٕے۔ اکھ چھُ اَکہِ آیہِ دَپان، "ہتہٕ حظ، میٛانہِ سۭتی آو مجلس شوٗب، رونق، جوش اوٚنمُت، ولول اوٚنمُت۔" بیٛاکھ دَپان، "نہ، میٛانی سۭتۍ گوٚو۔" مُدا تہٕ مقصد یُس چھُ، سُہ چھُنہٕ اَسہِ نظرِ گژھان کینٛہہ۔ مُدا گوٚو یِہوٚے کہِ نمازن پانٛژن حفاظت کرٕنۍ اور پوٚز ونُن، پنٕنۍ چشم پاک کرٕنۍ اور یہِ سماجس اندر وٕنکٮ۪ن بُرٲیی چھِ چلان، یِمن بُرٲیین قلع قمع کرُن، یِہوٚے چھِ نصیحت۔ تہٕ یِہوٚے چھُ میانہِ جوان، میانہِ عزیز، غرض و غایت یِمن محفلن ہُنٛد۔ تہٕ یِہوٚے چھُ طریٖقہٕ، اوے چھُ یِمن محفلن ہُنٛد انعقاد یِوان کرنہٕ۔ اللہ رب العزت چھُ قرآن کریمس اندر فرماوان، "وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ"، تُہۍ کٔرِو کیٛاہ؟ نماز قٲیِم۔ ییٚلہِ أسۍ اَتھ چیٖزَس کُن نظر چھِ ترٛاوان، یہِ نماز قٲیِم کرن وول چھُنہٕ اَسہِ منٛز کانٛہہ نظرے گژھان، الا ماشاء اللہ۔ یِم زٕ نماز چھِ پران، تِم چھِ پننٮ۪ن نمازن رٲچھ کران، تِم چھِ حفاظت کران۔ اللہ رب العزت چھُ قرآن مجیدس اندر فرماوان، "حافظوا علی الصلوات"، حفاظت کٔرِو نمازن، رٲچھ کٔرِو نمازن۔ گوٚو اللہ رب العزت چھُ فرماوان، تُہۍ کٔرِو پننٮ۪ن نمازن رٲچھ۔ اَسہِ کٔر زٔمیٖنہٕ پیٖنتِس رٲچھ، مگر نمازِ کٔر نہٕ رٲچھ کینٛہہ۔ اَسہِ کٔر نہٕ یِمن موبایلن رٲچھ، مگر نمازن کٔر نہٕ رٲچھ کینٛہہ۔ أسۍ دَپان، موبایل گژھِ نہٕ اَتھ منٛز ؤسۍ پیوٚن، یہِ پھٕٹہِ۔ ہتا نماز ہا مۄکلے، یِمن سہلٕے چھُ۔ اَسہِ چھِ گٲڑۍ آسان کھسٕنۍ، أسۍ دپان گاڑِ گژھِ نہٕ سکریچ لگُن کینٛہہ۔ اَتھ کٔر رٲچھ، اَتھ تھوٚو پٮ۪ٹھٕ ترٛوپال۔ اَسہِ بنوو گرِ مکان، اَتھ مکانس کٔر رٲچھ، رنگ گوٚژھ نہٕ وۄتھُن، نلکہٕ گوٚژھ نہٕ خراب گژھُن، باقٕے چیٖز گژھِ نہٕ گژھٕنۍ۔ یِمن چیٖزن کٔر اَسہِ رٲچھ، مگر اللہ رب العزت ییٚمہِ چیٖزٕچ حفاظت اَسہِ ونان، تَتھ چیٖزس چھِنہٕ حفاظت گژھان۔ رب فرماوان، "حافظوا"، حفاظت کٔرِو کمن؟ نمازن۔ تُلِو نا سٲری، حفاظت کٔرِو نمازن۔ اختتٲمی لمحات، یِنہٕ وول چھُ چون تہٕ میون حضرت علامہ غلام رسول حامی صٲب۔ تِمن ہُنٛد تہِ چھُ تۄہہِ پُر اثر، پُر مغز خطاب بوزُن، اختتٲمی کلمات بوزٕنۍ۔ لیکن مےٚ دوٚپ گۄڈَے غرض و غایت، گۄڈٕ چھَنہ نیت کَرٕنۍ صحیح، بہٕ کَمہِ نیتہٕ آس؟ مےٚ کیٛاہ چھُ کَرنہِ گژھُن اَتھ کانفرنسہِ اندر؟ مےٚ کیٛاہ چھُ مُدعا؟ مےٚ کیٛاہ چھُ پننہِ جایہِ پروپوزل بنوومُت؟ یہِ چھُنہ حض ییٚلہِ کامہِ نیران اِنسان گرِ، یہِ چھُ نیران کامہِ، دَپان، "بہٕ نیرٕ کامہِ، بہٕ اَنہٕ اورٕ کامہِ دۄہ کٔرِتھ، توتہِ اَنہٕ رۄپیَس 600، رۄپیَس 800 شامَس کیٛاہ؟ زیٖنِتھ۔" ژٕ تہِ آکھ یَتھ محفِلہِ اندر، گۄڈٕ چھَنہ نیت کَرٕنۍ، بہٕ کیٛاہ کَرنہِ آس؟ نیت چھِ یِہے کَرٕنۍ، خۄدایا، بہٕ آس اورٕ گۄناہ گار، یورٕ گوٚژھُس نہٕ گۄناہ گار نیرُن کینٛہہ۔ بہٕ آس اورٕ بدکار، یورٕ گوٚژھُس نہٕ بدکار نیرُن، یورٕ گوٚژھُس نیرُن کیٛاہ؟ نیکوکار۔ اوے ونان علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماوان، یتھ واوٕ ہالے ژونٛگ کُس زالے، تیٖلہٕ کنہِ زالوس علم تہٕ دین۔ علمدار ونان۔ رب کران بیان، "حافظوا علی الصلوات"، حفاظت کٔرِو نمازن، رٲچھ کٔرِو نمازن، یِم نماز کٔرِو پابندی سان تُہۍ ادا۔ اللہ رب العزت فرماوان، "وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ"، نماز کرتا قٲیِم میانہِ بایا، نماز کرتا قٲیِم میانہِ جوانا، صبحس وۄتھتا سُلہِ میانہِ بایا۔ اللہ رب العزت چھی فرماوان، دوٚپنَے، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، یُتھ وۄنۍ نمازٕے یوت پرکھ۔ اہن حض میانہِ خۄدایہِ، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ اللہ رب العزت فرماوان، "وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ۔" ہتا نماز پرنہٕ پتہٕ کٔرزِ وۄنۍ اطاعت تہِ، نماز پرنہٕ پتہٕ وۄنۍ زکوٰۃ تہِ دیٖزِ اتھ مالس یُس مال ژےٚ عطا کوٚرُے ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ۔ "وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ۔" رب کائنات چھی فرماوان، اکھ کر ژٕ نماز قٲیِم میانہِ جوانا، اکھ پر ژٕ نماز، بیٚیہِ دِ پننِس مالس زکوٰۃ، "وَآتُوا الزَّکَاةَ"، بیٚیہِ دِ مالس زکوٰۃ۔ یُس مال ژےٚ دیُتمُت چھُے ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ، یہِ مال تہِ کرُن ژٕ پاک میانہِ بایہِ، یہِ مال تہِ کرُن ژٕ صاف میانہِ جوان۔ اللہ رب العزت چھُے فرماوان، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، ییٚلہِ ژٕ وۄنۍ مالس زکوٰۃ تہِ دِکھ، ییٚلہِ ژٕ وۄنۍ نماز گُزار تہِ بنیوکھ، اہن حض میانہِ خۄدایہِ، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ رب فرماوان، دوٚپُن، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ زکوٰۃ دِژٕتھ پننِس مالس، اہن حض میانہِ رب، اللہ رب العزت کران بۆتھ بیان، "وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ۔" امہِ پتہٕ کٔرزِ اطاعت جناب محمد، امہِ پتہٕ رٔٹزِ دامن جناب محمد رسول اللہ، امہِ پتہٕ کٔرزِ فرمانبردٲری جناب محمد رسول اللہ۔ مولا کیازِ؟ اللہ رب العزت فرماوان، "لعلکم ترحمون"، تاکہ تۄہہِ پٮ۪ٹھ کرِ رحم ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ، تۄہہِ پٮ۪ٹھ گژھِ مہربان، ژےٚ تہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ گژھِ مہربان ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ مگر نہ چھِ مالس زکوٰۃ یِوان دِنہٕ، نہ چھِ میون جوان نمازٕے ادا کران، نہ روٚٹ میٲنۍ جوانن طریقے جناب محمد۔ علمدار ونان، یتھ واوٕ ہالے ژونٛگ کُس زالے، مےٚ دوٚپ، میانہِ پیٖرٕ، یہِ کُس واو؟ علمدار ونان، یہِ با چھُے بے حیٲیی ہُنٛد واو، یہِ با چھُے بے روی ہُنٛد واو، یہِ با چھُے شراب چنُک واو، یہِ با چھُے بدکٲری کرنُک واو، یہِ با چھُ سُہ واو یتھ واوس منٛز میون جوان قرآن ترٲوِتھ چرسس پوٚک پتہٕ پتہٕ، قرآن ترٲوِتھ شرابس پوٚک پتہٕ پتہٕ، قرآن ترٲوِتھ بے حیٲیی لوٚگ پتہٕ پتہٕ۔ ہتا میانہِ جوان، ہتا میانہِ بایہِ، ہتا میانہِ دوست، ہتا میانہِ رفیق، تلا وال کر پننٮ۪ن خواہشاتن خش جناب نبی پاکن ہٕنٛزِ خواہشہِ پٮ۪ٹھ۔ تاجدار علیہ السلام چھُے فرماوان، اللہ رب العزت تہِ چھُے فرماوان، ژٕ کر اطاعت جناب محمد رسول اللہ، "وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ"، ژٕ کر اطاعت جناب نبی پاکن ہٕنٛز۔ مولا کیازِ؟ دوٚپُن، "لعلکم ترحمون"، تاکہ تۄہہِ پٮ۪ٹھ یی رحم کرنہٕ، تۄہہِ پٮ۪ٹھ گژھِ مہربان ذاتِ پاکہِ حضرت۔ علمدارن ووٚنُے، برکت ترٲوی سۄ کتھ بالے۔ دوٚپنَے، ترٛاو یِمن غٲرن ہٕنٛدۍ طریٖق۔ علمدار کیٛاہ چھُے ونان، پرٕ کتھ ترٛٲوِتھ، یعنی ترٛاو یہِ پرٕ کتھ، یعنی ترٛاو یہِ غٲرن ہٕنٛز وتھ، یعنی ترٛاو یہِ بے حیٲیی ہٕنٛز وتھ، میانہِ جوان۔ علمدار چھُے ونان، پرٕ کتھ ترٛٲوِتھ سۄ کتھ پالے۔ دوٚپنَے، پالہٕ سۄ کتھ یۄس ژےٚ دِژنَے جناب محمد رسول اللہ، رٹ سُہ طریٖقہٕ یُس ژےٚ دیُتنَے تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام۔ ترٛاو غٲرن ہٕنٛز کامہِ میانہِ جوانا۔ علمدارا چھُے فرماوان، پرٕ کتھ ترٛٲوِتھ سۄ کتھ پالے۔ کُل علم چھُے الف لام تہٕ میٖم۔ دوٚپنَے، ییٚلہِ ہا ژٕ وتھ رٹکھ جناب محمد رسول اللہ، تیٚلہِ ہا میلی ژےٚ سورُے الف لام تہٕ میٖمس انٛدر۔ تیٚلہِ چھُے سورُے علم ژےٚ أتھی۔ مگر ییٚلہِ ژٕ پرکھ ہاو، ییٚلہِ ژےٚ کتھ فِکرِ تری، تَوے اوسُے میون رضوی صٲب وٕنۍ بیان کران۔ دوٚپنَے، تِمو پیٖرو ووٚن، تِمو گۄنماتو ووٚن، تِمو میانیو شٲعرو ووٚن، دوٚپُن، خوٗنہِ جِگرے ییٚمۍ وضوٗ کوٚر تس طہارت کیٛاہ کرے؟ تٔمِس کتھ چھِ طہارتٕچ ضروٗرت۔ سُہ چھُ راتھ دۄہ آسان جاے نمازِ پٮ۪ٹھٕے۔ میٲنِس علمدارس کیٛاہ سا چھُ وضوٗ کرنٕچ ضروٗرت؟ میٲنِس غوثِ پاکس کیٛاہ چھُ وضوٗ کرنٕچ ضروٗرت؟ ییٚلہِ یہِ راتس اوس تتھ جاے نمازِ پٮ۪ٹھٕے، تِمن متعلق کوٚر اللہ رب العزتن بیان، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما۔ اللہ رب العزت فرماوان، یہی وہ لوگ ہیں، یہی وہ متقی ہیں، یہی وہ پرہیزگار ہیں، جنہوں نے اپنی راتیں عبادت میں گزاری ہیں، اپنی راتیں سجودوں میں، قیاموں میں گزاری ہے۔ انہی کے لیے تو یہ شاعر فرماتے ہیں، اے میانہِ جوان، میانہِ عزیز، میانہِ بایہِ، پکھ یِمنٕے خصوصاً بزرگن پتہٕ پتہٕ، پکھ یِمنٕے ولی کاملین پتہٕ پتہٕ، پکھ یِمنٕے تقویٰ والٮ۪ن پتہٕ پتہٕ۔ اللہ رب العزت چھُے فرماوان، وکونوا مع الصادقین۔ ژٕ پکھ پتہٕ پتہٕ یِمن پٔزۍ یارن، ژٕ پکھ پتہٕ پتہٕ یِمن تقویٰ والٮ۪ن، ژٕ پکھ پتہٕ پتہٕ یِمن تقویٰ شعارن۔ میانیو جوانو، جب ان بزرگوں کے پیچھے چلو گے تو دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں تو ملنی ہی ہے۔ علمدارن تہِ ووٚن، پرٕ کتھ ترٛٲوِتھ سۄ کتھ پالے۔ دوٚپنَے، ترٛاو یہِ پرٕ کتھ، ترٛاو یہِ غٲرن ہُنٛد طریٖق، ترٛاو یہوٗدٮ۪ن تہٕ نصرانٮ۪ن ہُنٛد طریٖق۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ، دوٚپنس، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، أسۍ تہِ حض چھِ 10 عاشورٕکہِ دۄہ روزان روزدار۔ مگر ہُم یہوٗد تہٕ نصارا تہِ چھِ بیٚہوان اَمی دۄہ کیٛاہ؟ أسۍ کیٛاہ کرو؟ حضورو فرموو، میانیو یارو، اگر آیندٕ زِندٕ روٗدۍ، اگر آیندٕ أسۍ روزو نہٕ 10 محرم یوت روزدار، یا روزو 9 تہٕ 10، نتہٕ روزو 10 تہٕ 11۔ ٹاٹھۍ نبی کیٛازِ؟ دوٚپُن، أسۍ کرو مخالفت کمن؟ نصارا۔ تِمن سۭتۍ گژھہِ نہٕ مشابہت گژھٕنۍ۔ تِم ٲسۍ بیٚہوان 10 عاشورٕکہِ دۄہ کیٛاہ؟ روزدار۔ حضور اوس اَسہِ، صحابہ عرض کوٚرُس، ٹاٹھۍ نبی، ہُم تہِ بیٚہوان روزدار، أسۍ کیٛاہ کرو؟ حضور فرموونکھ، اگر آیندٕ زِندٕ ٲسۍ، أسۍ روزو یا 9 تہٕ 10، نتہٕ روزو 10 تہٕ، مگر ہُمن سۭتۍ روزو نہٕ۔ گوٚو حضور علیہ الصلوۃ والسلامن فرموو، یُتھ نہٕ یِہٕنٛز مشابہت کٔرِو، یُتھ نہٕ یِہُنٛد طریٖقہٕ رٔٹِو، یُتھ نہٕ یِہٕنٛدِس طریٖقس پٮ۪ٹھ پٔکِو۔ حضورن کوٚر بیان پننٮ۪ن صحابن، اے میانیو صحابو، ریش زیٹھرٲیِو، گونٛژھ کٔرِو کیٛاہ؟ کم۔ عرض کوٚر صحابو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیٛازِ؟ دوٚپُکھ، تاکہِ اَسہِ گژھہِ نہٕ مشابہت گژھٕنۍ کمن سۭتۍ؟ یہوٗدن۔ ہاں؟ مُنڈاونہٕ؟ کتراونہٕ۔ حضورو فرموو، ریش زیٹھرٲیِو، تاکہِ ہُمن سۭتۍ گوٚژھ نہٕ کیٛاہ گژھُن؟ مشابہت۔ گوٚو تاجدار فرماوان، یُتھ نہٕ یِمن غٲرن ہُنٛد کیٛاہ رٔٹِو؟ طریٖق رٔٹِو۔ میٲنۍ نبی پاکن کٔر پانے مخالفت یِہنٛدِس طریٖقس۔ حضور علیہ السلامن کٔر پانے مخالفت یِہنٛدِس طریٖقس۔ مگر وٕنکٮ۪ن جوان چھُ یِہُنٛدُے طریٖقہٕ رٹان، مگر تاجدارن ہُنٛد طریٖقہٕ چھُ۔ ادا جوانا، یہِ نا چھُنہٕ صحیح۔ دپان، ول سہلٕے۔ کٹٲے چھِ تمہِ آیہِ کران، ریش چھِ تمہِ آیہِ تھاوان، تمہِ آیہِ چھُ میون جوان وٕنکٮ۪ن پننِس ریشس تران بناوان۔ ادا میانہِ جوان، حضورو فرموو، یہِ زیٹھرٲیِو، یہِ کترٲیِو۔ ٹاٹھۍ نبی کیٛازِ؟ دوٚپُن، ہُمن سۭتۍ گٔژھ نہٕ مشابہت گژھٕنۍ۔ مےٚ ونتا، یِمن جوانن کیٛاہ بنہِ؟ یِمن میانٮ۪ن باین کیٛاہ بنہِ؟ تِمن کورٮ۪ن کیٛاہ بنہِ؟ تِمن بیٚنٮ۪ن کیٛاہ بنہِ؟ یِمو غٲرن ہٕنٛدۍ طریٖقے اپنٲے، مگر حضوٗرن ہُنٛد طریٖقہٕ مٔشروو۔ پایہِ بٔڑِس نبی سُنٛد طریٖقہٕ مٔشروو۔ کائنات کِس پیغمبر سُنٛد طریٖقہٕ مٔشروو۔ علمدار ونان، برکت ترٲوی۔ سۄ کتھ پالے، کُل علم چھُے الف لام تہٕ میٖم۔ دوٚپنَے، جوانا تراوی غٲرن ہٕنٛز وَتھ، جوانا تراوی ہیٚنٛدٮ۪ن ہٕنٛز وَتھ، جوانا تراو نصرانٮ۪ن ہٕنٛز وَتھ، ولا رٹ وَتھ جناب محمدُن۔ اللہ رب العزت فرماوان، "وأطيعوا الرسول"، تُہۍ کٔرِو اطاعت کٔمۍ سٕنٛز؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے میانہِ رب، کیٛازِ؟ فرمو، "لعلكم ترحمون"، تاکہ تۄہہِ پٮ۪ٹھ یی رحم کرنہٕ، تاکہ تۄہہِ پٮ۪ٹھ گژھِ مہربان ذاتِ پاکہِ حضرت۔ اللہ رب العزت فرماوان، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، بیٚیہِ جایہِ کوٚر قرآنِ مجیدن بیان، فرمون، "فأقيموا الصلاة"، بس کٔرِو کیٛاہ؟ نماز قٲیِم۔ اللہ رب العزت فرماوان، "وآتوا الزكاة"، بیٚیہِ کٔرِو زکات ادا۔ انا میانہِ رب فرمون، "واعتصموا بالله"، بیٚیہِ رٔٹِو مضبوٗطی سان رز وتھ ذاتِ پاکہِ حضرت۔ رب جی دپان، کر نماز قٲیِم، بیٚیہِ دِ مالس زکات، بیٚیہِ رٹ میٲنۍ وتھ مگر مضبوٗطی سان مکمل۔ "واعتصموا بالله"۔ میانہِ ربا کیٛازِ؟ دوٚپُن، "هو مولاكم"، سُے چھُ کارساز۔ سُے چھُ مہربان، سُے چھُ رزق عطا کرن وول، بوٚڑ کارساز۔ "فنعم المولى ونعم النصير"۔ سُے چھُ نا بوٚڑ مددگار، سُے چھُ نا بوٚڑ کارساز، سُے چھُ نا یاوری کرن وول ذات ذوالجلال حضرت۔ مگر ژےٚ تہٕ مےٚ ترٛوو ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ، ژےٚ تہٕ مےٚ مٔشروو ذاتِ پاکہِ جناب محمد۔ توے چھُ صوت الاولیاء تۄہہِ تام یہِ واتناوان، دوٚپنَے، رٹ سا ہے، اگر پنٕنۍ بچی حیادار بناوٕنۍ، نیکوکار بناوٕنۍ، صالح بناوٕنۍ، تیٚلہِ تھاو کِتاب ہیوٚن، یَتھ چھُ ناو حیا اور پردہ۔ اگر ژٕ یہِ کِتاب مطالعہ تھاوَکھ، چٲنۍ بچہِ، چٲنۍ کوٗر، چون جوان یہِ کِتاب مطالعہ کرِ، ہدایتُک ذٔریعہٕ بنٮ۪س انشاءاللہ یِہوٚے کِتاب۔ یتھ منٛز چھِ تِم موضوعات۔ بیٚیہِ چھِ صدائے مدینہ تحریک صوت الاولیاء تۄہہِ تام واتناوان، 250 نعت یتھ منٛز کٔرۍ مٕتۍ جمع صوت الاولیاء۔ بیٚیہِ چھِ اسلامی اخلاق و آداب۔ عرض کوٚرُکھ ٹٲٹھِس نبی علیہ السلامس، یا نبی اللہ، کٲمِل مومن کُس گوٚو؟ حضوٗرو فرموو، ییٚمہِ سٕنٛدۍ اخلاق رٕتۍ آسن۔ بلکہ فرمووُکھ، یُس پننہِ گھر واجنہِ سۭتۍ حُسنِ سلوٗک کرِ۔ تو وقت کیو جوانو، یہِ لۄکُٹ مۄکُٹ لٹریچر تھٲیِو پننٮ۪ن گھرن اندر، تاکہ سٲنۍ بچہِ بنن دیندار، سٲنۍ بچہِ بنن قرآن خوان، سٲنۍ بچہِ بنن تقویٰ شعار تہٕ تقویٰ گُزار۔ تو میانیو عزیزو، میانیو جوانو، اللہ رب العزت چھُ فرماوان، "فأقيموا الصلاة"، ژٕ کر کیٛاہ؟ نماز قٲیِم، "وآتوا الزكاة"، بیٚیہِ دِ پننہِ مالس زکات، "واعتصموا بالله"، بیٚیہِ رٹ خۄداے سٕنٛز وتھ مضبوٗطی سان، کیٛازِ سُے چھُ چون کارساز، سُے چھُ مددگار، سُے چھُ یاور۔ اے وقت کہِ میانہِ جوان، اوے کر حضرت ابراہیم علیٰ نبینا علیہ الصلوٰۃ والسلام دعا، کیٛاہ اوس منگان؟ "رب اجعلني مقيم الصلاة"، اے میانہِ خۄدایا، مےٚ بناو نماز گُزار۔ مےٚ بناو نماز پرن والیو منٛز۔ "ومن ذريتي"، میون اہل و عیال تہِ بناوُن کمو منٛز؟ نماز گُزارو۔ تلا پر پننِس عیالس، تلا پرناوُن پنُن عیال نماز۔ اے میانیو جوانو، کٔرِو یہِ مسجد آباد، کٔرِو یہِ مسجد آباد۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تہِ دِژ ترغیب امی نماز۔ حضرت ابراہیم تہِ دعا کران، میانہِ خۄدایا، مےٚ تہِ بناو نماز گُزار، میون اہل و عیال تہِ بناوُن نماز گُزار۔ حضرت اسماعیل علیٰ نبینا علیہ السلام تہِ کران عرض، رب ذوالجلال سٕنٛز بارگاہ منٛز، "كان يأمر أهله بالصلاة"۔ اے اسماعیل علیٰ نبینا علیہ السلام، سُہ کیٛاہ اوسُکھ وَنان پننِس اہل و عیالَس؟ وہ اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیتے تھے۔ حضرت اسماعیلن تہِ دیُت پننِس عیالَس کَمیُک حکم؟ نماز ہُنٛد۔ أمۍ تہِ دیُت پننِس عیالَس نمازِ ہُنٛد حکم۔ حضرت لقمان علیٰ نبینا علیہ السلامن تہِ کٔر پننِس نیٚچوِس یِہوٚے نصیحت۔ دوٚپنَس، "يا بني"، اے میانہِ گوٚبرا، "أقم الصلاة"، نمازا کٔرزِ قٲیِم۔ نمازِ کٔرزِ قٲیِم میانہِ گوٚبرا۔ نمازِ کٔرزِ رٲچھ میانہِ گوٚبرا۔ نمازِ کٔرزِ حفاظت میانہِ گوٚبرا۔ اے میانیو جوانو، اللہ رب العزت چھُ قرآن مجیدس اندر فرماوان، یا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا۔ اے ایمان انن والو، اے کلمہ پرن والو، اکھ بچٲیِو پنُن پان، بیٚیہِ بچٲیِو پنُن اہل و عیال از نارِ جہنم نِش، کیازِ اتھ نارِ جہنمس منٛز چھِ یِمے لُکھ دزان، یِمے بے حیا تہٕ بد کردار انسان دزان، بیٚیہِ چھِ اتھ منٛز یِم کنہِ یِوان زال، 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 زال۔ والحجارة۔ اس لیے میانیو جوانو، ٹٲٹھِس نبی علیہ السلامس کیٛاہ آو فرماونہٕ، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ۔ اے میانہِ نبی علیہ السلام، ژٕ دِ پننِس اہل خانس حکم نمازن ہُنٛد۔ ژٕ دِ پننِس عیالس حکم نمازِ ہُنٛد، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ اے میانہِ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، بیٚیہِ پٔرِو پانہٕ تہِ نماز۔ اکھ دِیِو پننِس عیالس امیُک حکم، بیٚیہِ کٔرِو پانہٕ تہِ نماز ادا، یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ تو وقت کیوں میانیو جوانو، میانیو عزیزو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن روایت، دپان فرموو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا، هل يبقى من درنه شيء؟ تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام فرموونکھ، اے میانیو یارو، اگر تۄہہِ منٛز کٲنٛسہِ دروازس پٮ۪ٹھ نہر آسہِ پکان، کۄل آسہِ پکان، اور تۄہہِ منٛز کرِ اتھ کۄلہِ منٛز کانٛہہ پانٛژِ لٹہِ سرٛان، کیٛاہ کرِ؟ اتھ کۄلہِ منٛز کرِ تۄہہِ منٛز پانٛژِ لٹہِ سرٛان۔ حضور علیہ السلام فرموو، يغتسل فيه كل يوم۔ اور یہِ آسہِ دۄہس منٛز کٔژِ لٹہِ کران؟ پانٛژِ لٹہِ اتھ کۄلہِ منٛز سرٛان۔ خمسا۔ اے میانیو یارو، هل يبقى من درنه شيء؟ مےٚ ؤنِو، تُہنٛدِس بدنس پٮ۪ٹھ روزیا کینٛہہ مل؟ روزیا؟ حضور فرماوان پننٮ۪ن یارن، اگر کٲنٛسہِ دروازس پٮ۪ٹھ آسہِ کۄل پکان، یہِ نیرِ أنٛدرٕ نٮ۪بر، دۄہس منٛز کرِ پانٛژِ لٹہِ اتھ کۄلہِ منٛز کیٛاہ؟ مےٚ ؤنِو، اتھ کۄلہِ منٛز سرٛان کرنہٕ پتہٕ پانٛژِ لٹہِ دۄہس منٛز أمِس روزیا بدنس کینٛہہ مل؟ صحابو کوٚر عرض، قالوا لا يبقى من درنه شيء۔ اے ٹاٹھہِ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، نہ حض، أہنٛدِس بدنس پٮ۪ٹھ نہ حض روزِ نہٕ کِہِنۍ تہِ مل۔ اے میانہِ نبی، یہِ بدن حض گژھِ پاک، یہِ حض گژھِ پاک صاف، یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا۔ دوٚپنکھ، میانیو صحابو، یِہوٚے مثال چھُ تِمن پانٛژن نمازن ہُنٛد۔ اگر کانٛہہ شخص پانٛژِ لٹہِ وضو بنایہِ، نماز پرِ، اہن حض، میانہِ نبی علیہ السلام دوٚپُن، ان پانچوں نمازوں کی وجہ سے اس مومن کے اوپر کوئی گناہ نہیں رہے گا۔ یِم تہِ أمِس گۄناہ آسن، تِم گژھن أمِس معاف۔ مگر کمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ نمازن کرِ رٲچھ، ییٚلہِ نمازن کرِ حفاظت، ییٚلہِ نماز پابندی سان کرِ ادا۔ اوے ووٚن علمدار ملک کشمیرن، دوٚپنَے، وقتٕچ نماز چھے تختس رندو، وقتٕچ نماز چھے بندگی، بے وقتٕچ نماز چھے مذاق خندو، بے وقتٕچ نماز چھے شرمندگی۔ دِیِو پننِس عیالس حکم نمازن۔ تاجدار علیہ السلام فرموو، "مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء 7 سنین۔" دوٚپنَے، دِ پننٮ۪ن اولادن حکم نمازن ہُنٛد 7 وٕہٕرۍ پانہٕ پٮ۪ٹھَے۔ "واضربوہم علیہا وہم ابناء 10۔" حضورو فرموو، ییٚلہِ اولاد 10 وُہُر گژھِ، اگر نہٕ نماز پری، ژٔنڈا لٲجس مگر نماز پرنٲوزٮ۪ن۔ "وفرقوا بینہم فی المضاجع۔" دوٚپنَے، ییٚلہِ آیہِ 10 وٕہٕرۍ گژھنَے، یِمن ہُنٛد بستر کٔرزِ وۄنۍ الگ۔ اے میانہِ جوان، میانہِ بایہِ، یہِ تعلیٖم دِژٕے جناب محمد رسول اللہ۔ یِہوٚے مقصد، یِہوٚے غرض و غایت چھُ یِمن محفلن ہُنٛد۔ تہٕ اوے چھِ یِم محفل یِوان ییٚتٮ۪تھ منعقد کرنہٕ، تاکہِ یتھ جماعتس کرِ اصلُک ہدایت ذاتِ پاکِ حضرت اللہ، تاکہِ یہِ محفل بچہِ نارِ جہنم کہِ نارٕ نِش۔ اس لیے میانیو جوانو، حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ییٚلہِ صبحس نِندرِ ٲسۍ وۄتھان، بیدار ٲسۍ سپدان، امہِ پتہٕ ٲسۍ گژھان حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا سٕنٛدِس دروازس پٮ۪ٹھ تہجد خٲطرٕ۔ دروازس ٲسِس دستک دِوان۔ أنٛدرٕ اوس گژھان آلو، "کَم حض چھُ؟" نیٚبرٕ اوس گژھان آلو، "انا محمد رسول اللہ۔ میانہِ گوٚبرا، بہٕ حض چھُسے بب، حضرت رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔" بابا کیا دلیل؟ بیٹی، نماز تہجد کا ٹائم ہو گیا ہے، حسن اور حسین کو نماز کے لیے بیدار کرو۔ سبحان اللہ۔ تلا میانہِ گوٚبرا، کرُن میون امام حسین نماز تہجد خٲطرٕ بیدار۔ تلا میانہِ گوٚبرا، کرُن میون امام حسن نماز تہجد خٲطرٕ بیدار۔ گوٚو تاجدار علیہ السلام اوس پننہِ اہل و عیالس بچپنس منٛزٕے دِوان تربیت۔ کمہِ؟ نمازٕچ۔ تو اس لیے میانیو جوانو، میانیو عزیزو تہٕ میانیو بزرگو، میانیو دوستو تہٕ میانیو رفیقو، پننِس عیالس تہِ دِیِو نمازِ ہٕنٛز تربیت، پننٮ۪ن بچن تہِ دِیِو نمازن ہٕنٛز تربیت۔ اور أنٛدۍ پٔکۍ یِم پنٕنۍ یار دوست رفیق آسن، یِمن تہِ دِیِو تربیت نمازن ہٕنٛز، انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سٲنِس نارس کرِ گُلزار، یتھ جماعتس کرِ نارس گُلزار۔ پروردگار ہاوِ قرآنُک بہار۔ حاجی محمد سلطان شیخ، سنگرامہ دعائے مغفرت خٲطرٕ۔ حاجی بشیر احمد شگو، سرینگر دعائے شفا خٲطرٕ۔ پروردگار عالمینا، یُس یہِ محمد سلطان شیخ صٲب ییٚمہِ دُنیا درٛاو تہٕ خدایا، أہنٛز قبر کر پُر نور۔ أمِس کر لرِ لرِ جنت عطا۔ خدایا، أہنٛز قبر کر پُر نور۔ ربا، طاہر صٲبس چھِ موج بٮ۪مار۔ ذمہٕ دٲری تھٲوٕن مےٚ۔ میانہِ خدایا، تٔمِس کر شفائے کاملہ عطا۔ ربا، تٔمِس کر شفائے عاجلہ عطا۔ ربا، أمِس تہِ کر أنٛدرِمٮ۪ن دٲدٮ۪ن أنٛدری شفا۔ نیٚبرِمٮ۪ن مرضن کرُس نیٚبری شفا۔ خدایا، کرُن جل جل صحت یاب۔ ربا، یُس یہِ بشیر احمد شگو بٮ۪مار، پروردگارا، أمِس کر شفائے کاملہ عطا۔ اے ربا، أمِس کر شفائے کاملہ عطا۔ پروردگارا، بشیر احمد شگو ولد مرحوم عبدالغفار شگو، پروردگار عالمین، بٮ۪مار۔ اے مولائے کائنات، شالٹین خدایا، روزن وول خدایا، أمِس کر شفائے کاملہ عطا۔ ربا، شفائے عاجلہ کرُکھ عطا۔ یتھ جماعتس منٛز یِم بٮ۪مار، تِمن تہِ کر شفا۔ خدایا، یہِ کینٛژھا بوٗز، مونٛگ، پوٚر، ربا، اَسہِ دِ یِمن کتھن پٮ۪ٹھ عمل کرنُک توفیق۔ پروردگار عالمین، سانٮ۪ن گۄنہن کر مغفرت۔ یتھ جماعتس کر نارس گُلزار۔ اَسہِ تھاو بصحت و سلامت، اَسہِ تھاو در امن و امان۔ وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام.